Supak nolu kapa dupé, supak ngo bala Guwahati bokké gídung kubong. Guwahati bo gíla aipé asinsé mépokang, nolukolopé Kamakhya Mondir kídím léngkan bilala. Odokké supak Jubraj bí dung ngo kérasé, odokké supak Jubraj ngonyi ajjouko long jump koripé iyé. Odokké siyum Bengali midang dung, siyum ngolum gokta Bengali midang, odokké ngoluk késé Bengali dung, ngoluk dolu sé. Odokké silo ngo nolukolopé Bengali midang dola léngkanyé, aru mane koina dém sin léngkanyé nolukolopé, buwari dém sin léngkanyé, kapé kapé idagji. Odokké nolukolopé siyum, nolu kapayé bong video sim kamílo kinyé. Odokké katí lulang video sim skip mapé. Odokké supak Jubraj ké long jump berdam kapa lai, édík berdagji, odokké ngo sin bernam nolukolo léngkanyé, kapayépé. Odokké video sim skip ma katí lutok. Supak Jubraj ngonyi ajjouko song gímanla dung, ajjouko mane ngo sin berka. Odokké supak berge pakai ajjouko gímanla dung field so, nolu kapa dupé, donyi sin oa dubong. Odokké siyum, émpé nolu kindupé, siyum ngo lutagai bong, siyum okolok gíji, siyum midapé gíyé. Odokké nolu kapayé bong, odokké Jubraj supak ajjok dugyé émdak bong supak. Camera kar bipo pai, katí luto video sim skip mapé. Odokké ngolu song émpé practice manla dung field so, nolu kapa dupé. Kapa dupé sé college dé, college so ajjouko nolukolopé video banai manla practice manla song dung, katí luto video sim skip mapé. Dugyé nolu katok, supak bík dugnam dém, kangkanam nolu aro léngkanyé, nolu kapa dupé katok. 2 minute, 2 minute lo duglai, dui bar ko ghuri di, 2 minute lo. Hobo, kapé dugin dugto. Supak guys, kapa dupé Jubraj bí bak dugdung, katok guys. Tili dugdung. Mane bí aipé duglí dak, katok dugmo dung, dungo. Ngo sin baru dugyé. Guys, nolu kapa dupé supak Jubraj bí ek pak ghuri ka. Odokké supak kato ek pak ghuri bí huddung adung. Kapa dupé guys, katok. Guys, दौड़ नहीं सकेगा और। Kapa dupé supak Jubraj bí dugmanka, supak dugnam dugamto bong ngonyi anyi, supak kapa dupé Jubraj bí gídung kubong. Odok bím tatpo lai, dugla kam masudun? Dugla Jubraj kam no masudun? Mane, mépo, mane dugla. Émpé dukka isula aipé mépodung, odok no lugom dukka isula kapila ne, dugnam dé eta mane exercise ko, botté bang exercise ko, odok dékko dukku mane ika, émpila field ém ekbaro ghurila toku ma, édo chari panchbar ko ghurila dungai. Guys, kapa dupé supak ajjouko field so Jubraj ngonyi ondia time practice manla dung. Mane tani lokké dugnam dé main, aru sasta aila dupé dukpé lagiyé, aru jikunu exercise ipé lagiyé. Odokké supak ngolu ajjouko sé field so manla dung. Odokké sé kapa dupé sé bonainané camera sé Jubraj ké camera é, bík YouTube inan camera ngo, bík YouTube inan camera so kapé lendu song, nolu comment lang. Odok ngok camera dung mílo pakta sasla lugla, odokké ngo Jubraj ké YouTube inan camera so supak ngo nolukolo video banai dung, kapé idu song. Odokké video sém skip ma katí lulang, siyum odokké nolukolopé gíla léngkanyé midang dopé. Hi guys, bang nolu kapa dupé, silo Bengali midang dung, nolum léngkanyé kangkanopé. Arang lop gípong kai, odok nolum kangkano léngkanyé, ngo katrong gíma, ngo gíla dulo nolu kapa dupé, Jubraj bílang ngonyi anyé gídung silo. Odok video sim skip ma katí luto, supak nolukolopé donam tínam nolum léngkanyé, katí luto video, arang lop gíla boy. Kapa dupé supak ngo arang sop gídung bong guys, kapa dupé dék tani é bulu, ajji ajon kokang, botté bottén tani é, so midang dokapé gídung, kangka pakki gídung. Kapa dupé guys, ngo silo midang prothom bar silo ngo gíla aipé asinsé mépodung, Guwahati bokké gísa danang gíla sémpé sé midang ko idung émna ngo asinsé mémang. Guys, midang iné arasé, Jubraj simlang ngom goktak, e bosor ngoluk dolu sé midang ami imang, odokké ngolu midang kangka kuma bí lungai, odok sop gídung gogla guys. Kapé gídung guys, gogla. Odok kapa dupé katok sé ko annyi sé, apin dokapé garak do, mane camera no monton mai pani da. Ajji ajon ko é supak kapa dupé guys, odok apin kídém mane oying ém bulum saglík bidubong. Odok supak sém dopana ma kangkanopé. Odok doge pakél nolukolopé kangkanopé luyé, kapa dupé guys. Supak midang apin oying dopana ma. Katí lutok video sém. Odok kapa dupé odok tani é, kato guys, édík donéji. Kapa dupé ngolu Mising Okhomia ngi gínmapé dodung guys, kapa dupé kato guys. Kapa dupé, supak ukum so dungkubong, midang ka, Bengali midang pé gíla aipé asinsé mépokang, baru midang bosor kangkang kumapé dung, méyum kala ngo gíla aipé asinsé mépodung. Odok supak nolu kapa dupé, supak ka lena mé appun pundung kubong, mane supak Bihu sin anin dubong, odokké mane lena mé appun kídí sin kangkanopé mane puli puchang bala punpo mín dubong, ngo ahap kalu do, appun kídém nolum ajjouko léngkan biyé, katí luto. Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul, I'll be there. Never leaving you in the Darkness. Kapa dupé, odokké Jubraj bílang ngonyi anyi so, eta mane mosti tongi kolo dung, aipé so dupodak, aru sé ngoluk horiani pothar aradak. So aipé dupodung, odok so video editing manla dung, aipé ansidak, mane supak gorom din omoyé, supak mane sémpiné mane ané kéralo bulu, mane tongi lo bulu dupé aipé aiyé. Odok song video editing podang, nolu kapa dupé, kapé kéjik kéré bala mane jaga kídí idagji, kangkítoka, kam moja dagji. Odok guys, kapa dupé odokké sé eta mane oying bagan iko ko, odok nolum léngkanyé ajjouko, nolu kapayépé cinematic shot kokki ajjo léngkanyé talab bariyé, odok piyaj bariyé, déng mita émna létak, song ajjo Jubraj ngonyi video editing manla byosto la dung. Odok nolu kapa dupé oriyo sin dék dung, nolum léngkanyé cinematic kokki, nolu kapayépé. Odok video sim ka lulang, odok pukhuri ongko sin dung, pukhuri dém sin nolukopé ajjo léngkanyé. When you're falling down, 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 I will find the light in your soul, I'll be there. Leaving you alone is a hard. Hi guys, supak nolu kapa dupé, supak Jubraj bílang ngonyi anyi so ondia omoi so ajjo gíman lígla dung. Ondia omoi mane omoi, sarita ngao, sarita so ajjo gíman lígla dung. Nolu kapa dupé odok ísíng amíng notun anné sadung bong mojapé, notun anné bulu. So gímanla Jubraj no kam masudun, agé dolu so? Aipé mépodung, aipé mépola, agé dolu do gíyé mano mane jaga dé sin ekdom agé dolu kapé, aro agé dolu sémpiyan jeko koloin kama. Odokké guys, mane sémpé gari ngoluk dolung kídí sémpé dugyé duksala video phone aipé muskil dak gari bulu dugyé mílo. Aru aipé video kettot, vlog kettot muskil dak, aru abas béngadakku, béngkin bamun dakku. Odokké supak Jubraj ngonyi song ajjouko ondia time ajjo gíman lígla dung, aru sémpin ondia time mílom ngolu ajjo gíman lígdo, mane ondia dok awang kídém ajjo laman lígdo, feeling kídém. Aru aipé mosti dak mane odok feeling kídé, odok nolu kapa dupé kam moja dagji, odok lamté sin bolo mota moja, tolopin arkan nígdung télo sin moja, kapa dupé complete kang. Odokké song video ta marai pa émna médung, odokké ngoluk video ta aidang lapinga. Like bilang, share bilang, subscribe bilang, odokké bye bye. Bye bye.